नमस्कार, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारी हो। आज अमलेश नागेश के एक वीडियो देखे हो, शायद आप मन भी देख डरे हो, और नहीं देखे हो तो बिल्कुल ओकर चैनल जो है सीजी के वाइन्स, ओमे जाके आप मन देख सकते हो। बिल्कुल अमलेश नागेश के आज हमन वो एक मार्मिक रूप देखे हन, जो हमन कभी कल्पना नहीं करे हन। काबर अमलेश नागेश हमेशा हमन ला गुदगुदा है, हमन ला हंसा है। हमन जब भी कहीं कुछ चीज़ में टेंशन रहेन, कहीं कुछ में, और कुछ में रहन, पर या कुछ भी रहे, मतलब हमन जब अमलेश नागेश के वीडियो देखथन तो वो सब दुख ला भूल के एक बिल्कुल हंसथन, खिलखिलाथन और मुस्कुराथन। लेकिन आज जो ओकर वीडियो पोस्ट होइस हे यूट्यूब में, बिल्कुल देख के मन उदास होगे। अमलेश नागेश हा हाल ही में जो ओकर ला लेके जो ट्रोल करे है, ओला जो लेके जो सोशल मीडिया में कमेंट करे है, वो सबो जम्मो बात ला वो हा पूरा फरिया के रख दे हे। यूट्यूब में 16 मिनट के वो वीडियो पोस्ट करे हे, ओमे ये बता हे कि वो छॉलीवुड इंडस्ट्रीज ला अब अलविदा कह दे हे, मतलब अब जोन हे वो फिल्म में नजर नहीं आई। फिलहाल ओकर अभी दो ठो पिक्चर हे, मतलब अभी एक टीना टप्पर चलत हे और एक अवैया पिक्चर हे गुइयां 2, जेकर शूटिंग भी चलत रहिस हे। आप मन देखे ओकर कुछ कुछ फोटो वीडियो सोशल मीडिया में आए रहिस हे। ओकर बाद अब जोन पिक्चर हे मई महीना में आही, और ये बोले हे अमलेश नागेश हा कि यही ओकर आखिरी पिक्चर हे गुइयां 2 हा। ओकर बाद वो हा फिल्म में नजर नहीं आए हे। और बड़े बात और ये कहे कि शायद वो हा यूट्यूब में वीडियो घलोक नहीं बनाई। मतलब अमलेश नागेश का कुछ काम करी ये तो भविष्य तय करी, लेकिन यहाँ संगवारी हो बड़ दुख के बात है कि एक ऐसे कलाकार, एक ऐसे सुपरस्टार कहे जा सकथन, छॉलीवुड किंग के कॉमेडी किंग है। कॉमेडी किंग काबर ओकर हर वीडियो एकदम बिल्कुल लोगन मन ला हंसाथे गुदगुदाथे। और वो गांव से निकल के आ रहिस हे और वो ओकर अंदर इतना टैलेंट रहिस हे कि गांव के जो दर्शक रहिस हे, जो हमर छॉलीवुड के जो कई जन बोलथे का, "अरे जाबो तो का पिक्चर में देखबो, कुछ मजा नहीं आए।" लेकिन अमलेश नागेश वो जो कहावत है, ओला बिल्कुल बदल दे रहिस हे। बीते 2 साल से सिर्फ और सिर्फ अमलेश नागेश के पिक्चर ला देखे बर, ओला देखे बर, ओकर कॉमेडी ला देखे बर पूरा सिनेमा हॉल में एकदम गजब ओकर भीड़ रहिस हे, दीवानगी रहिस हे, सर चढ़ के बोलत रहिस हे। मोर चैनल में आप मन देखे, ओकर इंटरव्यू हावय, और लोगन मन कतना बेकाबू रहिस हे ओकर से फोटो खिंचाए बर, ओकर से एक पल ओकर साथ रहे बर, देखे बर। तो बिल्कुल अब जोन हे, आज जो ये वीडियो पोस्ट करिस हे, लगत हे बिल्कुल वो सब कुछ खत्म कर दे। और बिल्कुल आप मन अगर ओकर वीडियो ला देखो तो आप मन भी एकदम दुखी हो जाही। अमलेश नागेश पहली ऐसन कलाकार मैं कह सकता हूँ कि सोशल मीडिया में आथे और ये बोलथे कि बस अब मैं अब काम नहीं करूँ। मतलब आप सोच सकते हो कि ओला लेके जोन जोन आदमी मन कमेंट करत रहिस हे, जोन जोन ओला कहत रहिस हे कि ऐसे वैसे दुनियादारी, वो कतना बुरा लगिस होही। और वो ये भी मानिस हे कि हाँ भाई, मैं अगर मोर तरफ से कोई गलती भी होही तो वो माफ़ी मांगा। तो मतलब ये इतना बड़े दिल दिखाए की कोशिश करे अमलेश नागेश हा। और ये मैं इतना बोल सकता हूँ कि शायद पहले ऐसे कोई कलाकार है जोन ऐसे टाइप के सरेंडर करत, और वो इतना जल्दी, अभी हाल फिलहाल में वो आए रहिस हे कोरोना के बाद, लगातार ओकर पिक्चर रहिस हवे, और बिल्कुल लगातार एक के बाद एक ओकर पिक्चर सुपर डुपर हिट रहिस हवे। टीना टप्पर भी चलत हवे, कले जो रिलीज होइस हवे 24 जनवरी को, और अभी प्रमोशन के भी चलत, लेकिन राजनांदगांव गे रहिस हे, हमला पता चलिस हे राजनांदगांव गे रहिस हे, वहाँ से वो ये घोषणा कर दिस हे कि अब जोन हे फिल्म से मैं ह संन्यास लेवत हो। तो बिल्कुल संगवारी हो, ओला देख के अउ कतको झन युवा मन ह, जोन गांव के लइका मन हे, जो मतलब पढ़ाई लिखाई करके कहीं कोई रोजगार नहीं मिल पात, लेकिन यूट्यूब में छोटे-छोटे वीडियो बना के, छोटे-छोटे कॉमेडी करके अमलेश नागेश ला देख के सीखत रहिसे, वो ओखन मन लिए बहुत बड़े झटका हे। तो अब वो ये भी बोलत रहिसे कि हाल फिलहाल में जो जैसे पोस्टर वार होवत रहिस हवे, पोस्टर फाड़े के जो बात बोलत रहिस हवे, एला लेके भी वो ह बड़ा दुख जाहिर करे हवे। ये बताए कि एकर से मैं बहुत दुखी रहे हूँ, और सोशल मीडिया घलो ओला भी, और ओकर माँ बाप ला, ओकर जो परिवार है, जो परिवार के सदस्य है, एमन ला लेके भी ट्रोल करे जावत रहिसे, गंदा गंदा कमेंट करे जावत रहिसे। एकर वजह से वो बड़ दुखी रहिस हवे। तो ये दुखी लगत हमन ला भी, और आज ये मोला विश्वास भी नहीं रहिसे कि अमलेश नागेश शायद ऐसे बोली। और छॉलीवुड के जितना बड़े बड़े जो कलाकार हैं, जो मेकर्स है, एकर मन के तरफ से भी यही आवत है कि अमलेश नागेश के साथ जो भी होइसे, अच्छा नहीं होइस हवे। अमलेश नागेश के अतका जल्दी छॉलीवुड इंडस्ट्री से संन्यास लेना, ये अच्छा बात नहीं है। तो संगवारी हो, आज अभी बर अतनेच, आप मन ला एक छोटे से जानकारी देना रहिसे करके ये वीडियो मैं बना हो। तो अभी बर अतनेच, मला दो विदा, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।